दो भाई हगा। अरे। प्रेम घणो। हाँ। पण मोटा होया जणो हो रो ग्यो ब्याव। ब्याव। ब्याव होयो तो बेटो देरोणी जेठोणी आपस में बणे नी। अरे। लुगाई रे नी बणे जणो दुर्गा जी कऊं करो? न्यारा हो जावो। ओई इलाज है, बीजो कोई इलाज नी। हाँ। बेरो खोदा दो, पाणी खारो परो निकले तो पाछी कोई JCB मशीन लान पाछो बुरा दो। अरे। और कोई मेले जाऊं ने बलदों री जोड़ी लाऊं। अरे। और कुटार परी निकले तो पाछो मेलो आवे तो बेच दो। हाँ। लुगाया तो यूं वे कोनी। हाँ, बिके थोड़ी महाराज। ते जणो दोई भाई होया न्यारा। अरे। एक बीजे रो मुंडो देखणो नी चावे। अरे। जेड़े मोटोड़े भाई रे सोरे रो हगपण करने आया गिनायत। हाँ। मोटोड़े भाई री लुगाई कियो, देखो। हाँ। ए गिनायत सो आया। हाँ। पण थारो नैनक्यो भाई आपणे घरे नी आणो चाहिजे। नहीं आणो चाहिए। के हो, हो, नी आवे। अरे। अन परो आयो थारो भाई घरे। हाँ। तो ओ हगपण हूँ राखूं नी। अरे। उण के गैली ये, भाई ने लावण री बात करे, हूँ तो मारे भाई रो मुंडो ही देखणो को चाहूँ। हाँ। हमे ओने तो प्रेम भाई भाई रे, पण लुगावड़ी ने कीकर समझावणो। अरे। मेहमानों ने रोटियों जीमान रात रो ग्यो है नैनके भाई रे घरे मोटोड़ो भाई। अरे। के देखे, थारी भाभी री ऐड़ी आदत है। हाँ। थारी भाभी रे ऐड़ो ही ओंगो है। अरे थारी भाभी रे ऐड़ो ही हभाव है। हाँ। तू थारी भाभी होमे भाळजे मती। अने हेले रो हाके रो काम राखे मती, मेहमान आयोड़ा, मारूं घड़ी-घड़ी गोता खाईजे कोनी। हमे ते जणो नैनक्यो भाई हूरजी किरण काढ़ी। हाँ। मेहमानों रे बीच में आन बैठो, हथाई करे, अमल कुसुमा करे। अरे। जेड़े मोटोड़े भाई री लुगाई ने ठा पड़ियो। हाँ। आपरे टाबर ने बुलायो, टाबर ने कह दियो, "थार पापा ने बुला।" हैं? के थार पापा ने बुला। अरे। थे कहता नी थारो भाई नी आवे, ने आपणे घरे कीकर आयो? अरे। के गैली ये, बिगर कायदे आयो, बिगर मोन आयो, आप क्यों हेलो करने गया? अरे। आयो तो सो नी बैठो। हाँ। के सो बैठो, पण अटे मेमणो रे भेळो रोटियों जीमने नी आणो चाहिजे। अरे। के हो, हो, नी आवे। हाँ। हमे भाई रे तो भाई ने बात कियोड़ी। हाँ। के थारे मेमणो रे भेळो बैन कऊं लूंदो हलो खावणो। थाली लेन पहाड़े बैजाजे, घी घातणो मारे हाथे। अरे। अमे ते जणो मेमणो ने रोटियों रो हाको कियो ने नैनक्यो भाई लोटो लेन फटाफट भाई सैणो रा हाथ धोवाड़े। अरे। लुगावड़ी री नजर पड़ी, थे कहता नी थारो भाई नी आवे, ने अटे ओंगणे आयो रो। कीकर आयो? गैली, सो आयो तो आयो सो, पण एटे हेज को काम करे, आयो तो देख मेमणो रा हाथ धुवाड़े। अरे। के हाथ सो धुवाड़तो, पण मेमणो रे भेळो रोटी जीमणे नी बैणो चाहिजे। अरे। नी तो मारे बाप सो थाली में धूड़ परी नोखूं। हैं? उण के धूड़ नोखण रो काम कोनी गैली, जीमणो के टाल जीमे। अरे। हमें आपणे अटे सिस्टम कम है, नईड़ में सिस्टम है। अरे। एक मेमण आय तो माटी रो बाड़ियो वे। हाँ। माटी री बाड़ी हूँ घी घाते। अरे। हमे मेमणो री थाली माथे ते जणो गंवा री रोटियों माथे देसी खोंड। अरे। अने मोटोड़ो भाई है बाड़ी हूँ घी घाते। हाँ। घी घातन आयो भाई री थाली कने। अरे। जोयो ने लुगाई है आड़ंग में पड़ कीकर डोळा काढ़े। अरे। ज्यों चिड़ियोड़ी डोळा काढ़े। अरे। इण के रे मारे भाई ने घी घातणो ने कीकर। ते जणो आंगणे में मूंग पड़िया ता पाधरा कियोड़ा। अरे। मूंगो पर तिलकियो, आखड़ खान पड़ियो है, थाली रे माथे बाड़ियो कर दियो पड़ते ही ऊंधो। अरे। घी हूँ भरीजी थाली। हाँ। कोनो माथे सिले है, घी जावे मूंगो में। अरे। लुगाई के ओ टाबरों रा बाप, घी ढुळे न मूंग खराब वे। अरे। के थू कळप मती, होच मती कर भाई। भाई रे मन भाई भायो, बिगर बुलायो आप ही आयो। आयो। हैं, भाई रे मन भाई भायो, बिगर बुलायो आप ही आयो। अरे। अरे अड़बड़ियो तो होयो कम, घी ढुळियो तो मूंगा माई। गैली, हगळा सो सोपड़ीता, पछे तड़के रो काम करे। हाँ। तो भाइयों भाई रे प्रेम होणो चाहिए। अरे। कैसो बाप सूं बैर, कैसो भाई सूं झगड़ो। झगड़ो। कैसो नीच को संग। हाँ। नीच आदमी री कदी संगत नी करणी। कैसो नीच को संग, कैसो ऊंच घरा हासो। हासो। ऊंचो ठिकाणे जान किणी घरे हसणो नी। अरे। और है वेश्या रे घरे कदी आराम नी फरमावणो। और बैरी रे घरे कदी आराम नी फरमावणो। अरे। के है कैसो ऊंच घर हासो। अरे। और कैसी वेश्या की प्रीत, कैसो है वैरी घर वासो। वासो। बैता नाग नी सेड़िए, पूंछ पटक पासा फरे। फरे। अरे बैताल कहे सुनो नर विक्रम, इतरा काम मूर्ख करे। मूर्ख करे। तो लिखे महात्मा, कहवे है कैसी ससि बिन रैण, कैसो भोण बिन पगड़ो। पगड़ो। अरे कैसो बाप सूं बैर, कैसो भाई सूं झगड़ो। ससि कहवे चंद्रमा ने। अरे। रात्रि वक्त वे, तारों रे बीच में चंद्रमा नी वे तो रात शोभायमान वे कोनी। और भोण के हूरजी ने। अरे। हूरजी उदय नहीं वे तो रस्ते री जानकारी होवे कोनी। और लिख्यो भी महापुरुष। अरे। मंदिर वे न मों पुजारी नहीं है तो मंदिर हूनो। मठ है न मों महंत नी है तो मठ सूनो। गांव है न गांव रे मों गांव धणी नी है तो गांव हूनो है। दरखत ऊभो है न माथे पत्ता डाला नी है तो दरखत री शोभा वे कोनी। और तालाब कितनो सुंदर बणियोड़ो है, तालाब में पाणी नहीं है तो तालाब री शोभा वे कोनी। वे नहीं। और महापुरुष लिखे, अरे। कि घर कितनो सुंदर बणियोड़ो, अरे। घर में लुगाई नहीं है तो घर हूनो है। और करोड़ों री संपत्ति है, अरे। पण घर में औलाद नहीं है, हाँ। बेटो नहीं है तो माया सब अलूणी है। अरे। कहवे, ससि बिन सूनी रैण, ज्ञान बिन हिरदा सूना। सूना। और बिन पूत परिवार, पात बिन तरवर सूना। अरे। और बिन महंत मठ सूना, नृप बिन नगरी सूनी। सूनी। और बिन दंत गज सूना, हंस बिन सरवर सूना। अरे। अरे घटा सूनी बे दामणी, कवि गंग कहे सुण सा अकबर, घर सूना बिना कामणी। कामणी। तो महापुरुष कहवे। अरे। कहवे है कि अगर है भोण नी उगे तो रस्ते री जाणकारी नी वे। होवे कोनी। और है बाप हूँ कदी वैर राखणो नी। और भाई हूँ कदी झगड़ो करणो नी। क्योंकि भले वे बैर पण रहणो भाइयों में। भाइयों में। महात्मा लिख्यो भी भाइयों भाइयों में तो प्रेम रहणो चाहिए। अरे। और भाई भाई आपस में कदी लड़ना नी चाहिए। लड़णो नी। महात्मा लिखे, भाइयों भिड़तों थकों घर घड़ियों में जाए। जाए। इको कम सीटी, सीटी का आवे भाई। है भाइयों भिड़तों थकों घर घड़ियों में जाए। अरे। अरे बड़ियों सूं बोरा करे ज्योंरी जड़ियों उखल जाए। जाए। आड़ंग घणो अजीब, बिन बादल बरसे नहीं। अरे। अरे भाई साला घणा ई सपूत पण भीड़ भाइयों बिनो भागे नी। भाइयों री भीड़ तो भाई ज भांगी। भाई हूँ भागे, बीजे हूँ नी भागे। हाँ। और भाइयों भाइयों रे तो प्रेम रहणो चाहिए। अरे।